Bro, wetin dey worry you? What do you mean by operation? See, make I tell you, eh? There's nothing like operation there. There's nothing like robbery there. You hear what I say you? Na work we wan go there go work. Eh, bros, that place na site. No wahala, bros. Eh, bros, how you want me be now? Wetin dey? So wetin go happen be say we go there, eh? You see that house? If you chop breakfast, chop lunch, chop dinner join, eh? Everything wey you fit chop, e go still remain for that house. And you know say that area, eh? Clever. Na female area. You understand? Me too, bros. Good day, we go collect our own comot. The place wey we go that day. Yes. Go rob. I say no dey talk for brain. Na work, na we dey go there go work. Are you not a work man? No, no, sorry. Where we go, go work. The place wey we go that Go work. Go work. Ehen. You want me go there, I no understand. We dey go now. We go, come back successful. God no make dem catch us. Yes. We come back successful. Yes. Na the same place na you want me go there. What if they come catch us now? How they want to catch us? You be rabbit? How they want to catch us? You be rat? Same house again. See, make I tell you, you no know say God of yesterday, today and forever na be our own God. You see God wey guide us go that first time, he go still guide us go again. Think say God na yeye God? God wey say, "I will bless the labour of thy hand." You think say na joke e dey? Bros, you know say na the reason why I dey talk now, me na mommy's boy o. May God no let anything happen. My mommy no dey come. Bros, I wan ask you one question. The woman wey you say contract you for that first work wey we go, e dey aware for this one? Bros, na question I ask, e dey aware? Why you dey prolong this matter now? No, bros, I need to know. The meeting wey I call you for na quick one. See, if that woman know, this weather go judge am. Okay. If she dey aware, wetin dey worry you? She okay, make I tell you. She no dey aware. Abi you wan cause awareness? No, no. We go, we deliver, we comot there. Eh, no wahala. Ologho, eh, na. We just dey go on our own. Yes, now. She no dey aware and there's no need, eh, for awareness. Because, on a normal note, the truth of the matter be say that house wey we go that day, everything dey there. Yeah, eh? Everything dey there. You see am say na so so women na full there. You know the story na. Man wey I say e dey the house, the man do belle like person wey swallow something. E, that one wey If you push wey do am belle like fibroid. If you even push am, the man na once e take dey go ground. But that man, that man na clown. No wahala. No wahala. We never even slap her. You know the That house is the safest place. You no know the story. We go there, go collect. I believe you, bros. We dey go. Bros, no vex o. Na only our two dey go there? No, now, as you come like this, eh, so as you dey comot here, you go meet the rest there. Tell them say how far, eh? We go storm that place. See, abeg, you know say security, vigilante everywhere tight. So na why I no wan call too much. You dey get me the story? No wahala. You no understand? As e dey be now, me o, try call who dey available. Yes, make dem enter. If dem no still dey available, go run am. Nothing do you. You know the story? You know say everything, me need something. Yes na, you no know the story. Eh, bros, no wahala, make I come dey move am. Get your side. No problem. Make sure say you arrange, eh? You know where I dey hide am put na exactly. Arrange those things, make everywhere, eh? Kekere, legelege can destroy. But you too dey fear, na be the thing. Omo dap. Ma, na. Go my office and he excuse you, well, in your office with very important thing, you only time. Well, those criminals are in custody or what. So when they are here, they rob and all that. So we met the better moment where at the end of the day, here like in custody or what, they might go after our lives. Because maybe, well, maybe somebody from the family or the police. So our lives right now is at stake. So, you know, when you do me or personally, you understand? Because as it is now, me, where, when you are here like, here to get like with us, so, you know, say that way, when we hear it, wow. Be as well, when you are keen, or be like, or as in, you are very free with them. Then you have to tell Abu, or Osazẹ. So, when I wear other officers say, ma vbe ya ma ka vbe close vbe rre. So, ma vbe wọ ka vbe close am, wẹ ye na vbe sẹ mwẹ. So, na wẹ ọtẹn mwẹ so ne wo no gu mwẹ o. I don't understand. A substance na, dem no can we wear a la ogiyan or their water. I don't understand. Ma, like I said before, when you are allowed, they will not take it lightly with us. You understand? So I wouldn't want them to come out alive. So, I mean, where the substance in me, I will just go like that so that ma, the family, me and the rob will be in safer side. So, you understand? Oh, it's fine. Ma, it's okay. Here where everything has a price. If I carry a deal, carry a road, you be me. I have a present for you. I have a sum of 80,000 naira. 80,000 naira. Yes, ma. Ni wa ya rhie substance ni ya la. Yes, ma. It might be you only the period because one of our office, maybe your other colleagues, they are doing me over there. So, can you go with me to the car, ma? Okay. Thank you, ma. Yeah. Oh, no problem. What are you doing here? No, not really, ma. Tabere. Ma. Okhuo ni gie Madam Sarah. Okhuo ni na ya Okay. She came to me earlier today. Ọ na rhie substance is so. But when he say here like, he make it now. So then I now asked her the reason. She said she is afraid that she don't want to lose her life. In case I be person na lad, he am making that do here, wa we ya tell me. That fellow. Yes. The case you have of custody. Or you are there now. Why should no very no we be very other way. No, one money. And the last one, ọ na rhie 80,000 naira. She gave me 80,000. Ọ na rhie igho no here. Something is fishy. Ah. I will get to the root of this matter. Okhuo ni na rhie money, igho, na rhie substance in where. I'll find out. No, I will be back in the office, eh? I'm going somewhere. You go and receive the control now. I'll come, I'll be right back. Chairman. Shut up. Imadepa. This robbery ni ma do na. Eh, on my own, on our own. Eh, no. Eh, ma, yeah. Okay. So, owa ni ma na ya rob na. Already, one way, one robbery ni ma ka yo. One period. Ovbi the woman not you. On contract, ma. Ma rhie the robbery. What? Oh, ma rhie the robbery. So, and that time, okay, mama. Yeah, Imadepa. Ekwe ni. Shut up. You know, okay. Wait, wait, wait. I know I kill my shop. Kill my shop. And that time, no, my mama, no way. Eh, ma sẹ ne no wa. Ọ na rhie ID card ọkpa ni ma, ma wẹ nẹ, ma wa rhie a swear ma do rob, ma ya sẹ ẹre te ma do rob. So ọ na wẹ ma gha sẹ, ma gha wẹ ne ma ru nẹ, ma rhie drop the ID card ne evba ni. Ye nene owa. Ye nene owa. So to take implicate the man, the person of the ID card. Are you serious? Ẹ wẹ ya sunu. So ma ghi wẹ nẹ, ẹ ma na yi gba. So after boys don stay rack, ivbi rọ kpa ivbi rọ, ẹ ma na yi Plan wẹ ma de gbe a rhie nene owa ne ma ya rọ. Unknowingly to them. Unknowingly to the woman. Awa ya fi ma. Ọni rhie ma vbene uwẹ wa sẹ na, ọ yi wẹ ku. Awa, iyo, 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 eva nọ. Yọ fi ma la. Two of them are thief. Ẹni wa kẹrẹ sẹ na. Awa, shut up, man. Yọ fi ma lele gbe. Yọ fi ma la. Ẹ lọ wọ ẹ mọ. Yeah, man. Okay, okay, yeah. Oh yeah, man, na man, innocent. Innocent iki. Innocent, okay. My friend, torture that boy. Okay, okay. Deal with that boy. So you guys did the operation? You're a thief. No, armed robber. Ah! Why? Ọ ni rhie ma wẹ, emwi ne Pitiga ka ma rẹ, ẹ ma ta nọ. Yes. That woman's daughter, the first daughter. Ẹ wa nọ, ẹ wa nọ tan. Yọ ka mu wa nu wa ka hian the first time. Yes. I see, yọ rhie ma. The same Sarah. Ọ na rhie ma. Ọ na rhie white substance, kẹ 80,000. Yes. Ọ rhie ne Officer Beauty. Ọ wẹ that same substance, ọ rhie wa ra, wa wẹ. It's serious. Yes. Ah, no, u gi ku wa nu wa ya na ga, ọ khu yan nu wa ya settle o. Iye, ọ khian te bẹ gbe lu wa. Awu, o bẹ wa. Yeah. Wow. Bẹ agbọn wa. Wa bẹ agbọn, agbọn wa. See your life. Two of you. They want to implicate me. Ah, innocent me. Ebo na le. Man, innocent, innocent iki, innocent. Keep that. Keep that one here. Ebo na le. What do you do for me? Me ni yan wa, eh, wa, oh, you wa. Eh, but two of them. Wa, wa. Stop. You cannot stop. No, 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 no. Ti mi da la, ti mi da wa la. Wa mi ha de se. Officer la wo. Eh, i te bẹ ku wa nini ala. A gui te ma fi yan bala me. Eh, ba mi abu. Very good. Ọrọ wa, o khian ba you there. Take them to the cell. She release you. Wow, good, yeah. Take them to the cell. All right, ma. That's it. Two of them, two of them, take two of them. Come on! Yes. Oh, two. Take them. They want to implicate me. He better keep your mouth shut now. He better keep your mouth shut. Okay. The mother, I tell you, this woman. Then I don't have pity for criminals like you. Mommy, Sarah. Mommy. Sarah. Now, young lady, stand up. I said, get up. Pity now, pity now, pity am o. You shut your mouth shut. Now, move. Madam, like I said, I'm not here for you. Young lady, you have the right to remain silent. Whatever you say or do here will be used against you in the court of law. Now move. I said move, move. Madam, pity her, the owner pity us o. Mommy, oh, mommy, mommy, mommy. Officer. Sister Sarah. Sister Sarah Dean. Hey! Dia, wẹ gulẹ. So, madam, ku police na ma ye fu wẹ gbe, abi wẹ gbe mu ku police ọvbehe, wẹ gbe mu ku police ọvbehe. Madam, ma bọ wẹ agbọn wa mẹ rre a. Bi ma ya kpunu ẹghẹ ne ọ khin wẹ prison baba, baba ni ma ba eva. First time in my life. Ti mẹ ye gha dẹ. The only surviving charge no ke wana wa wipe me for a prison. Imwe rio, ọ rio mẹ ye ke. Iye wọn do ayu kpọn gbe mẹ, we gha spirit ye mẹ. Mẹ. Okay. Come here, now, come here. Samuel. Okay. Eru wa nọ mẹ gho gele wa ye. Ka ru wa gbe Samuel ye, come here, wa wo no egbe mẹ part two. Samuel, ọ rẹ wa ghe, ọ lẹ. Come say na now. He take go out because ọ dey innocent. Yes, ọ dey innocent. Innocent? Yes. O Samuel, o, vbene ọ ta sẹ, a ma miẹn obọ. Hey! So ima wa rhie oya ye ne ima ma kpa eva. Ah, wa nọ mwẹ ghe wa zẹ iba gbe. Ẹhẹn, so problem is. Ọmọ wa re prison, ma confess. So, ah, yeah, we, innocent person. Osa ba wẹ sẹ gbe wa mi otọ wa nọ du wa mi bi ọnẹ ma ọ yi. Wa wẹ so la wo family wa wo wa ma bẹ wa ma wa igua limo wa la o. Number. Okay, u ye vbe plan. Ẹ te gu ma na mu egbe nọ, ya gu ma vbe Samuel egbe a rrie ghan na. Ah, iye mwẹ nọ rẹ emwi ẹkue. Ẹ number Samuel hia rrie nẹ, irhiọ mwẹ nọ. 0805 1 50 50 10. Sister, la wo, a rhie ọghe mẹ. Sunu kesi ẹ vbe kọ nọ vbe Samuel ni rre nọ, ma na vbe yo irẹn wu vbe mu a rre ke owa ghẹ ne vbe ghan. Ne I ya khama wẹ wu wẹ ẹse. Ọni sẹ nia. Yọ wẹ mẹ la, ọ sẹ ti wẹ mẹ. Okay, 009822122. Yes. Wala. Bẹ yi ti nọ vbe Samuel ba ye ye wu nu e ye ma le. Ba igba lọ bẹ wa la ọ. Come on, dear. I hope you are okay. I'm okay. Koyo. How about you? Emwi ya vbe ma mu. Yes. De emwi ya vbe ma vbe dia. Emwi ya wa ma, my dear. Kọ. Wẹ, Uncle Sam, ẹ mẹ tie wẹ. Ẹ wa ta nọ yi. Yo, my dear. Kọ yi. Mo wẹ ne Sandra tie wẹ re. Sandra ta ma re. Sandra, ya yọ gie fridge. I mean, we na gbuku. Ẹ mẹ rọmọ mi. Kọ yi. Emi wọ ra fry ghe vbe fridge. Somebody you care for? No, no, no. Ẹ o ye, wẹ se ye, ẹ ti na, wẹ se ye. Anyway, emwi ne I wẹrẹ wa tie wẹ rre ba, ne wẹ mu la. I gu mwẹ guẹ, rhunmwuda emwi ne ọ sunu gberra ne ovbi mwẹ ne ọ dia wẹ ghe Sarah. La ọgbọ. Mummy, mẹ i ro ni, mẹ gberra ni ni, ẹ o, even Sandra, ya vbe ne I ya rhọkpa, ya vbe ne I rhọkpa ghe mẹ khọe. Ah. Osanobua ne ọ la owa ne ẹ gie ima khian ẹdẹ ne ẹbe rre, ẹdẹ ne odẹ tua kọn. Erhunmwuda emwi ne ọ sunu da wẹ ne ima, ọ sunu da emwa ni bun, ọ ghi rẹn wa yo sa. A i ke miẹn wẹ, a do miẹn wẹ, o ghe ẹre nọ, ọ biza mwẹ ni. Please. Mummy, mummy, ẹ gberra ni ya nẹ. Ọ da wẹ, ẹdẹ wẹ, emwi ne ọmwa ma ka miẹn. Yeah. Ọ ma i khian se evba. Ẹ o, mẹ ghi rọnii. Emwi hia ne ọ vbe sunu, na wẹ gbe vbene I vbe ya hi. Ẹ vbe nọ. Ẹhẹn, but wẹ Osanobua, emwi na ya fẹfẹfẹ ne ọ wa sunu. I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva. Ane ye ọmwa, ẹ vbe ra ye ọmwa ru. Ẹ o, mummy, mummy, mẹ gberra ni ya wa nẹ. No. Wẹ se. Wẹ wa te mẹ ne afianma na te wa fian mwẹ, mẹ te wẹ emwi ọvbe te vbe na. Ẹ o, ẹ wa ne orhiọn mwẹ ma sẹ otọ sis. Kọ. Wa wa ye mẹ, wa ye ro tọ ne mẹ ye ya rhie ẹre so that o ya wẹ unu ne ọ rhie ekhue, ẹkhue na salọ. Anyway, emwi ya fẹfẹ ne uwẹ wa la gberra na nia. Emwi ne wa ya compensate ọgbọ ọmwa ne erriọ ne ọ miẹn egbe mwẹ orinmwi, emwi ne ọ hua ne ọ vuọn aro. Vbene I ta desi, I gha rhie 1.5 million ne I ya kpọ ya. Azọ, u vbe ya gualọ emwi hia o. Oh, mummy. Wẹ se mummy. Ẹgbẹ ẹro nọ. Ẹ o, ẹga kuro. Wẹ se mummy. Ẹ wẹ ti o, yi mu mwẹ mu fa nẹ. Abeg. Ẹ la o mummy. Emwi ne I ru nuẹn, egbe mwẹ wẹ na. Mummy, wẹ se. Very happy, honestly. Okay, feel at home. Oh, mummy. Wẹ se. Kọmputa. Wẹ se, mummy. Ẹgui na o. Mo lè mi ni gua lọ. Sandra. Samuel. What is it? Osunmu. Ẹ o, Sandra. Ẹ igho ni wẹ ghi a wa vbe lele ne ọ wa rre Samuel yena. Wẹ vbe igho. Ọ ghe ọni, ọni. Samuel, I plan wẹ erriọ mẹ. Ah. Wo nọ gha erriọ iguẹ, wo lele iye vbiẹ. That is nice. Oh. Yes. Samuel, ma ti nọ kpa. Ma wẹ nene. Sandra, I'm in love with you. Oh my God! Oh my God! Hey, Tafiande. I'm in love with you too. Oko. See, my name, when they dey call me, that is when my papa tell me, say they dey call me. Na him be Osawe, then him name come be Eweka, Osawe Eweka, na be the name. Yeah, the film, I was part of the film. I've watched the film. It was okay, to my own best of knowledge. The directing, the production, that's the production aspect. Despite the fact that when you are shooting the movie, there will be some hurdles too, but to my own understanding, it was still okay. It was still okay. The directing was okay. The picture quality was okay. The title, Efota. Efota is a film that needed to be watched and looked up to, because I know and I'm very sure that the film will go a long way. It will, it will. Even when I was slapped and the slap, I enjoyed the slap through my girl. It's okay. It's okay. I like the film. I like the film. The producer, he try well, well. Murphy Sly. His name na Murphy. His papa name na Sly. No, papa name no be Sly. Papa name no be Sly. Papa name na Oko. The Sly wey dey inside na person wey dey smoke Oko, that dem call Sly, wey dey Sly. So, Murphy Sly, he has done a very good job. I mean, he don do very nice job. Ever since he has been producing, we've seen a lot of impact in his job. Despite the fact that it's a low budget film, though, but we are seeing some creativity in him. And if he's given a helping hand, like some support from anywhere, I think the sky is always the limit for everybody. Keep on waxing stronger. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi Ẹdo ne ẹvbo ne a i rre, ivbi Ẹdo ne igodo mu igodo. Wa obọ vbene ẹghẹ khare, mẹ nọ ovbi uwa, ọtiẹn uwa, ọse uwa, ne ẹ i vbe ovbi uwa, Murphy, ne ovbi Oko, ne uwa ya rẹn ye Murphy Sly. Ẹtin Osanobua, isinima ne uwa da ghe fo na, mẹ ọ gbẹn, mẹ ọ dia ẹre, ebo tie producing and directing. Ya kakabọ rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua, a ka wẹ de, ya kakabọ rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua, ne ọ ya rhie ẹtin ru egbe mẹ. Ma ka wẹ de sokpan, kugba kẹghẹ ẹre Osanobua ya mudia ne ima. Vbe ọ khian ya mwẹ rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua ẹre wẹ, unu ikpẹdẹ ne I ya ru iwinna na, amẹ ma rrọọ. Despite wẹ ba ya rre ni season, sokpan ọkpa nọ, amẹ ma rrọọ. I na sẹtin winna. I ke do wẹ isinima na ne uwa da ghe fo na, kakabọ rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua, ne ọ ya rhie ẹtin ru egbe mẹ. I ya vbe kpọnmwẹ vbe ihoho mwa, I ma gba wẹ isinima na. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ erhan ọkpa mu egbe, a tree can never make a forest. Mẹ ọkpa i sẹtin gbe isinima, ne mẹ ọkpa dia ẹre, ne mẹ ọkpa wẹ cameraman, ne mẹ ọkpa wẹ ọna, ne mẹ ọkpa ta ẹre, ẹo. Ne I na vbe tie yọ, I ghi tie, iran na vbe khuẹnniẹn mwẹ, ma na do koko do wẹ isinima na. I ya kakabọ vbe kpọnmwẹ iran, my cast and crew, ne iran na vbe rhie obọ yọ mwẹ ye eke ne I ya wẹ isinima na. I ya vbe kakabọ vbe kpọnmwẹ uwa ni ghe film Ẹdo, uwa ya ni ghe isinima Ẹdo. Avbe team ya fẹfẹfẹ ni rre ẹvbo ebo, ni vbe rre owa, ni ghe film Ẹdo. Rhunmwuda wẹẹ, uwa na ọre ọ zẹ wẹẹ ima rri evbare. Uwa na ọre ọ zẹ wẹẹ emwa ni ru film Ẹdo, wẹẹ ima rri evbare. Deghẹ uwa, uwa na ni vbe ghe film ima, ne uwa ya ghẹ ẹre alone, ne uwa ya subscribe to our YouTube channel, ne uwa dẹdẹ ya ghe the film alone. So uwa encourage ima. Wa wẹ ẹse, ma gha zunnu ga egbe, ẹse ima ya khuọnmwẹ. Kevbe wẹẹ, emwi ne ọ wa mobọ ya mwẹ, a die emwa do gu uwa guan vbe ẹdẹ nẹ na, ọre wẹẹ, ne uwa la wowo, vbene ima ni ru film Ẹdo na, vbe tan rre do mu, ne ọ ma vbe gie uyi Ẹdo vbe wi, ne uwa la wowo, ne uwa vbe deba ima, ne a ku obọ kugbe, ne a ya gu Ọba dọlọ Ẹdo yi, odẹ ẹvbo ne a gha zẹ ẹvbo ọmwa, Ẹdo ne ẹvbo ima na, ne a gha zọe, a vbe ya ma emọ emwi. Rhunmwuda wẹẹ, emwi ne ọ khẹke nọ ne a zẹ Ẹdo na, emwi ne ọ khẹke nọ ne a gha ye Ẹdo na ya ma emọ emwi, emọ na da biẹ, katekate emọ na biẹ otọ ẹvbo ebo. Ẹ i re emwi ne ọ gbae wẹẹ, wẹ ne erha, wẹ ne erha ọmọ ra iye ọmọ, u biẹ, wẹ gua zẹ Ẹdo, ọvbokhan gua zẹ Ẹdo, sokpan ọmọ ne uwa biẹ, ọ ma rẹn vbe a zẹ Ẹdo ẹe, ẹ i re emwi ne ọ gbae. Uwa la wowo, ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi. Ne a lao. A ma wa bẹdẹ owa vbe ẹghẹ gha vbe rre erha mwẹ, a i sẹtin vbe wa bẹdẹ owa vbe ẹghẹ mwẹ. Ne uwa lao, ne uwa i gia wa bẹdẹ owa vbe ẹghẹ ima. Ne uwa i gia mu ẹvbo ima khian ne eghọn ẹn. Rhunmwuda wẹẹ, ivbi Hausa, Hausa iran zẹ ne ivbi iran. Rhunmwuda wẹẹ, ivbi Hausa, Hausa iran zẹ ne ivbi iran. Ivbi Igbo, Igbo iran zẹ ne ivbi iran. Ivbi Yoruba, Yoruba iran zẹ ne ivbi iran. Ọ ma rhie ma wẹẹ, vbene iran vbe zẹ Yoruba ne ẹvbo iran ne ivbi iran ni, wẹẹ ne iran ghẹ vbe zẹ ebo. Sokpan ọkpa nọ, ẹvbo iran ni ọre okaro. Ne uwa lao, ne ima ghẹ mu ẹvbo ima khian ne eghọn ẹn. Iye imẹ bi imẹ, erha mwẹ na ma mwẹ Ẹdo na zẹ, iye mwẹ na vbe ma mwẹ Ẹdo na zẹ. Mẹ gha vbe biẹ, te I khian ye vbe ma ovbi mwẹ Ẹdo na zẹ. Mẹ na biẹ vbe ẹdẹ nẹ na, mẹ ma na ma ovbi mwẹ Ẹdo na zẹ. Wa na vbe, vbene uwa vbe mwẹ ọmọ, wa ma ma ivbi uwa Ẹdo na zẹ. Ẹghẹ dee, a i miẹn ọmwa ne ọ khian zẹ Ẹdo. Rhunmwuda wẹẹ, mẹ biẹ, mẹ ma ma ghe imẹ ẹre, wẹ biẹ, wẹ ma ma ghe uwẹ ẹre. Ee, ivbi ima gha vbe biẹ, ima na vbe tọ sẹ ima na wẹ sẹ, ivbi ima gha vbe biẹ, vbe iran, iran ma rẹn vbene a zẹ ẹvbo iran ẹre, vbe iran khin vbe ya ma, emọ ne iran khian vbe biẹ, vbe iran khin vbe ya ma ivbi iran Ẹdo ẹre Ẹdo na zẹ ẹre. U bẹghe wẹẹ, kevbe akpa, te uyi Ẹdo wa wi khian ni, te arre Ẹdo wa wi khian ni. Ne uwa lao, vbene ima ne wẹ isinima Ẹdo vbe, I tan rre do mu vbene ima ma vbe gie uyi Ẹdo wi. Ne uwa lao, ne a vbe ku obọ kugbe, ne a ya miẹn wẹẹ arre Ẹdo na ma wi, ne a gu Ọba dọlọ Ẹdo yi. Vbe a ya gu Ọba dọlọ Ẹdo yi ẹre, usun emwi ne I ta na, ẹre okaro ne a ya gu Ọba dọlọ Ẹdo yi. Uwa la wowo, ivbi Ẹdo ni rre owa kevbe ivbi Ẹdo ni rre isi. A ma wẹ ne a zẹ ebo, a ma wẹ ne a vbe ma emọ ebo na zẹ, sokpan Ẹdo ni ọre okaro. Rhunmwuda wẹẹ, a gha mu ebo ni karo, ebo ni, a ra khian gha zẹ khian, a ra uzọn, a wẹ uzọn a hin. A gha de ya mẹ ẹvbo, a i khian okuta. Uwa lao, ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, ivbi Ẹdo ne ẹvbo ne a i rre, ivbi Ẹdo ne ẹvbo wiẹ. Uwa la wowo, te ima rinmwian, ne a lao, ne a gha ma ivbi ima Ẹdo na zẹ. Ena hia, ẹre ọ ya mwẹ do gu uwa guan. Vbe ẹdẹ nẹ na, ena hia ya mwẹ do gu uwa guan. Mẹ ne ọ gu uwa guan na, vbene I ka ta ban, mẹ ọre Murphy ne ovbi Oko ne uwa ya rẹn ye, Murphy Sly. Wa obọ vbene ẹghẹ khare.